Main kau, adik. Main teriak. Yang dari sebelah pas kasih kabar, kasih kabar sudah. 2 ringgit saja. Alah, Babu, 3 ringgit saja, Babu. Terima kasih, nanti. 2 ringgit. Allah, betul. Macam mula, Nen. Jangan sampai nangis pengantin. Ya, smile. 1 ringgit saja. Ada Pokemon botak, ada Pokemon kawan, ada Pokemon kolot. Okey, okey, saya tahu. Terima kasih, Kak. Kalau ada anakku lima, beginilah aku, aku suruh dia belajar begini supaya aku ndak lah Anak buyuk dia saja. Bagi-bagi kita, bah. Ai. Ada di sini.